ᱠᱩᱧᱡᱩᱥ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱭ ᱠᱚᱭ ᱛᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ᱾ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱟᱢᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱡ ᱥᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱛ ᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱞᱤᱫᱟᱹᱧ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ, ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱟᱢᱟᱝ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱥᱟᱡᱽ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱦᱟᱨᱟᱡᱽ? ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ, ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱤᱱᱟᱹᱧ ᱢᱚᱱᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱵᱟᱝ ᱪᱩᱧ ᱠᱚᱭᱟ ᱚᱱᱮ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱦᱮᱨᱚᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ? ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱛ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱪᱷᱩᱲᱭᱟᱹᱣᱟᱭᱮ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱫᱷᱟᱨᱮ᱾ ᱪᱩᱯᱩᱫ ᱪᱩᱯᱩᱫ ᱤᱧ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱡᱚᱝᱟ, ᱯᱮᱨᱮᱡᱟᱹᱧ ᱜᱚᱪᱷᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱫᱩᱧ ᱟᱪᱠᱟ ᱜᱮ ᱨᱚᱛ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱝ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ᱾ ᱟᱬᱜᱚᱱᱟᱢ ᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭ ᱞᱩᱴᱤ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱥᱩᱠᱷᱤ᱾ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱚ ᱟᱪᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱤᱢ ᱞᱟᱦᱟᱭ, ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱤᱧ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱩᱲᱤ, ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱢ ᱳᱦᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱟᱡᱟᱫᱷᱤᱨᱟᱹᱡᱽ? ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱤᱧ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱩᱲᱤ᱾ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱛᱤᱧᱤᱧ ᱛᱤᱨᱩᱵ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱟᱢᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱨᱮ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱟᱢ ᱨᱮ ᱠᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱨᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱣᱲᱤ ᱛᱮ ᱤᱧᱮᱢ ᱮᱲᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱚᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫ ᱨᱩᱛᱤ ᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱷᱚᱞᱟ ᱛᱤᱧᱤᱧ ᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱠᱮᱫᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ, ᱠᱚᱭ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱚᱱᱟ ᱚᱛᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱮᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱡᱽ ᱴᱷᱮᱱ, ᱥᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ᱾ ᱩᱱᱫᱩᱧ ᱨᱟᱜᱟ, ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱤᱧᱟᱹᱝ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱫ ᱢᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱫ ᱢᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱲ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱱᱟᱹᱧ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱨᱮᱞ ᱨᱮ, ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱧᱩᱨ ᱠᱟᱫᱤ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱚᱨᱚᱭᱮᱱᱟ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱠᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱱᱟᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱪᱞᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱩᱫᱤᱡᱤ ᱠᱚᱣᱟᱝ ᱡᱟᱝ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱧᱤᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ, ᱠᱩᱞᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱧᱩᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱛᱷᱤᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ ᱢᱤᱛᱷᱭᱟᱹᱵᱟᱫᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱹᱭ ᱥᱚᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱲᱩᱨ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱮᱢᱟᱱ? ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱢᱚᱴᱚᱨᱮ ᱧᱤᱨᱟ, ᱡᱟᱞᱟᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱡᱽ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ, ᱞᱟᱭᱮᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱠᱟᱹᱨᱠᱷᱟᱱᱟ ᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱ ᱢᱮᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱝ ᱫᱟᱱ? ᱟᱢᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱞᱟᱱ ᱠᱚᱴᱷᱟ ᱫᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭᱟᱝ ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱛᱮ ᱟᱨᱟᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱰᱷᱟᱠᱱᱟ ᱡᱷᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱤᱴᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱛᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱨ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱡᱽ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ, ᱫᱚᱞᱟᱱ ᱠᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱢᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱮᱱᱟ, ᱨᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱳᱫᱷ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱢᱵᱚᱨ ᱥᱟᱵᱚᱞ ᱜᱟᱹᱭᱛᱤ ᱛᱮ ᱞᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱦᱚᱨ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱝ ᱡᱟᱝ ᱧᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱥᱮᱵᱟ ᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱢᱩᱴᱮ ᱢᱚᱡᱩᱨ ᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤ, ᱟᱢ ᱵᱚᱦᱟ ᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱚᱡᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱫᱷᱩᱲᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱛᱟᱞᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱨᱟᱭᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱛᱟᱞᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱢᱤᱪᱷᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱝ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱨᱟᱥᱟ ᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱰᱟᱹᱰᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱝ ᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱝ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱟᱸᱡᱽᱞᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱩᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱤᱧ ᱦᱚᱨᱤᱧ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱝ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱱᱟᱪᱟᱨ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱡᱚᱨᱚᱝ ᱡᱚᱨᱚᱝ ᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱯᱮ, ᱨᱚᱝ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱭᱩ ᱫᱚ ᱞᱟᱲᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱯᱮ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱞ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱨᱮ, ᱡᱷᱤᱡ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱚᱛᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱮ ᱧᱩᱨ ᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱝ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱤᱯᱤᱞ ᱠᱚ ᱧᱩᱨ ᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱱ, ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱸᱜᱷᱟᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ ᱢᱤᱞᱚᱱ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱚᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱪᱞᱚᱱ ᱞᱮᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱪᱞᱚᱱ ᱦᱟᱥᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱡᱟᱜᱼᱟ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱟᱝ ᱚᱯᱚᱢᱟᱱ ᱫᱚ ᱨᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱝ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱟᱥᱚ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱭ ᱛᱷᱟᱨ ᱛᱷᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ᱾